Lugu aallakaatilerparput misigisat eqqumiitsut. Taanna siullermik 1996-imi januaarip ulluisa 27-anni aallakaateqqaarpoq. Karin Lynge misigisaanik eqqumiitsunik oqaluttuartipparput, aaqqissuusoq Lisa Nielsen. Oqaluttuartussaq Karin Lynge meerannguullunili ersiummiornartunik misigisaqartarsimavoq. Sinnattortarnani ima eqqaaqqaarpaa: Tassa meeraallunga sinnattortarama sakkortoorujussuarnik uteqattaartartunik. Tassa misigeqqaarpara imaat sinnattunnik aanaannik oqaluttuartinneqartarama, tusarnaarluarluni. Tassa taanna naluakku suna piginnaassuseqarlugu aamma ullumikkut naluara piginnaassuseqarlunga tamakku arlaannik. Kisianni tassa meeraallunga sinnattoraangama imaat uteqattaartut ilumoorpasittut. Tassa oqaluttuarisarpakka tusarnaarneqarlungalu apersorneqartarlungalu assut. Tassa siulliit taakkua tassa immaqa atualernangaluunniit suli. Oqimangernertut taasinnaavakka, sorsunnermik misigisaqarnikuunatik uagut nunatsinni sakkutuut. Ila imminut takunikuuvunga nalunagu arnaallunga. Kisianni tarrarsornikuuvunga angutit inersimasutut isigalunga. Ila tarraq isigalugu. Tassa imaat, qanormaa, uniform una kravia. Isiginikuuara ulloriartalik. Taavalu nasernikuuvunga qaangusanut taasakkuatsiarpaa taakkua saaqqutillit aamma metalliasorsuarmik assiliartallit. Tassa angutaallunga akutarujussuaq. Imminut isiginikuuvunga tassa oqaluttuaralugu imaattoq sorsuttut. Tassa sinnattorinikuugakku arlaleriarlunga. Soorlu qaqqat sinerlugu, sissat sinerlugu qaqqakkut. Kisianni nuujunanilu aappaatigut ilisarnarluni. Soorlu qimaalluta. Taava ima eqqarpaluttorsuit tusaallugit imaat sissaq sioraannavissuarmik imaat naqqa sioraannaq. Taava taamaattut sissat kisiat nalunnginnakku sissiukkut eqqaaniittoq. Kisianni taanna sissaq assioraqarluni. Soorlu nuna allamiillunga, kisianni Nuummiillunga. Soorlu taamatut misiginiarlugu. Uanga qimaallunga angutit arlallit ilagalugit imaat misigivunga niviarsiaraallunga. Kisianni timera angutaagami. Assut ima tujorminartumik uanga misigalugu assut oqimangernera taanna tassa ilungersornartorujussuugami ingammik meeraalluni. Taava eqqartorsuit tassa tusaalerlugit misigivunga eqqortillunga. Taava iterpunga tassa pallungallunga massikkama imarmik puttalarrattut inuit toqungasut. Tamarmik nasaqarami puugutaasanik. Taava uteqattaaginnarmat assut oqimangertarlunga anaanakkunnuuttarama. Taava tassa tutittarami qipiinnarlungalu. Ima, oqaluttuarisaarakku anaanakkunni soorlu aamma ataatama perivallaarnanga. Anaanama tusarnaaqqissaartaraminga apersorlungalu. Taava ataatama ima anaana oqaluffigisimammagu ataatama apersoraminga qanoq atisaqarpat. Tassa oqarlunga tassa puugut itisuunasallit. Sakkutuumik takunikuunnginnatta taamaattunik aamma filmi meeqqanik inerteqqutaasarami taamaattut. Taava ataata, aa, assiiteqarpunga sorsunnerup nalaaninngaanniit. Misissorpaa assiitinut kisianni tamarmik inuusuttuaraannaagami ulluinnarni atisallit. Taava qanoq iliallakkat pinerpissarsiariumiuk ima atorluni pinerpoq. Ima assit sorsunnerup nalaaninngaanneersut sakkutuut assingi. Taava naluakkami tuluunersut tyskiunersulluunniit tamakku assigiinngissutaa takusinnaannginnakkit. Taava tikkuarakku ima ittunik nasaqarpat angutaatikka. Tassa taama inernerat. Aa, tassa tuluusimagutit taava. Taava tassa taama uteqattaalaarmat oqaluttuariakkulu kisianni sakkukilliartorami sinnattoraa. Kisianni tassa eqqartitsinni taanna. Taavalu imarmik inuit taakku puttalasut aaginnarsuullunilu. Tassunga killeqartuaannaavikkami nikeqqinnanilu. Sinnattunut taanna ilaajuartarama tarrarsuummik imminut isigalunga. Uanga misigisannut niviarsiaraallunga. Isigisaralu kisianni angutaalluni. Angut inequnalaartorujussuuvoq akuuttaq. Soorlu tanngassimaartutut isikkoqarlunga ima atisat immaqa naluaraluunniit tanngassimaarutigisimanerikka. Ima qanga meeraagallaratta tippersuit, qaserujuttuusut tamakkua qorsorujuit. Taamaattumik qalipaateqariarami. Taanna kravia. Tassa attaseqqariarami saqqammioqarami ullorissanik. Taava kingornatigut taakkua takusakka malillugit ullorissanik taasinnaavakka. Qillertut. Ulloriarsuit qanoq taassanerpakka isikkui. Tassa ullorissat. Imatut tulleriiaallutik, qulaaninngaanniit anginersuaq aallarteriarami. Ammut kraviat nuuat nalaani milliartoramik. Tassa sisamannguatsiarput. Taava iluatigut qilerniusaqarpunga. Ilulleqarlungalu. Qalipaataa eqqaamanngilara. Kisianni eqqaamasuuvoq. Taava nasara. Tassa nasara atillugulu assut imminut kusaginnguatsiarlunga imaattoq. Nasa atigakku teqqiaqariarami imaattoq qillertoq. Taava saqqarmioqarlunga, krydsi kisiat eqqaamasarpara soorlu sunapinerpaarlattut. Allamik isigisaqanngilanga. Imminut aamma immaqa sinnattunni imaattoq. Akiukkama. Uanga niviarsiaraagama angutaanngilanga. Ila imminut tarrara takorusullugu immaqa. Ima akiorsimagakku arlaatigut. Kisianni tassa eqqaamasarpara assut inequnarsuttorujussuullunga imminut isigalunga angutitut. Tassa akuta utoqqaavallaanngitsoq. Assigiinngitsunik massakkut sinnattortarpunga, immaqa anaanagigaluarlunga immaqa maqaasisanik periarlunga. Eqqumiikajartorujussuarnik sinnattortarpunga. Taava kingulleq sinnattara eqqumiinnerpaajugami imaattoq. Pingasunngorpat qilammut apuutissagama. Tassa ajaga sinnattorigakku majuartarfissuakkut majuarluta allaannginnami, kaavilluta majuanngilagut. Majuartarfiit ataannartoq qummut kisianni tassa nangiannartuunngitsut. Taava qummut aallarluta uanga nangaallunga pilerpara. Naamik uanga ammukaqqiinnalerpunga meeqqakkalu erngutakkalu, ernutaqqiutikkalu suli naammassinnginnakkit. Taava pilerpaanga illerput takorusoqaat pingasunngorpat apuuttussaavugut. Uanga iterama eqqarsaatigisorujussuugakku, eqqaamalluarlugulu assut. Taava uinnut oqaluttuaripallakkakku, ima oqartarmata sinnattoq oqaluttuariaanni eqquunajorput. Tassa sinnattoq taanna kingulleq assut. Imatut sakkortunngikkaluarpoq kisianni eqqaamanartupilu erseqqarinnermik. Tassa sinnattoq kingulleq. Ippassaani sinnattoq. Meeraagallarama tassa malussartarpunga assut ersiummernartorujussuarnik. Kisianni nalugakkit, ila qanoq nutsissallugit nalusarakkit. Imatorsuaq eqqarsaatigineq ajorpara kisianni tassami ersisarpunga ingammik kisimiikkaangatta, illukutsinniikkallaratta. Soorlu nissunut ajoqusorujussuarnikuugama ullorpassuillu angerlarsimaannarnikuugama immaqa sapaatip akunneri pingasut. Ima kilerujussuarnermut kingornatigut. Taava kisimiittarama uagutsinni. Taava illumiikkaluarluta tusaasaqarlunga soorlu isersimasoqarluta. Taava ila, ilaanni anaanaaraangama, ataataaraangama, qatanngutimmik aqqitaagaangakku arlaat isersuarlugu. Akisoqassananilu. Taava pisussinnaanangalu aqqaqqusaannginnama tassa takusarneqartarama ima perusuersarniaraangama arlaannilluunniit nerisassannik. Ima. Nikissinnaananga qimaariarfissaqarnangalu. Tassa taakku misigisakka ukiorpassuit atapput. Tassa illukutsinniikkallaratta. Matu matusarlutik namminneq. Igalaanut ammasoqanngitsoq. Ilaanni tassa matorujussuaraangama sakkortoorujussuarmik. Naversittarnikuugummi arlaatigut ima igalaat matuniarsiuk. Imaluunniit arlaatigut angajoqqaatut pisarpaatigut. Oqarlunga ammasoqanngilaq. Aammalu matoruluurusoqanngilaq. Fjernsyneqanngikkallarmat tassa immitsinnut aliikkusersortuugatut uagut qatanngutigiit ataatarpullu. Ima nipilersuataartarluni assut erinarsortaqigit uagutsinnit. Tassa atuaqaagut tamatta qatanngutigiit. Angajoqqaagut aamma atuartorujussuugamik. Tassa illu nipaarutivittaarami nipaarulluni. Radiu ikumanngikkaanni tassa nipeqarneq ajorami. Ilaanni tassa pisuppaluttusaagaangatsigu. Aamma ima angajoqqaagut ersineq ajorami. Soqutiginninnginnami tamakkununnga. Taamaallaat oqartarpoq: Uu, meeqqat ersigut, ersigut. Kisianni malunnarluni soorlu ilaa eqqatsinniittoqartoq. Immaqa angajoqqaatta ersiterujussuarnaveersaartaramisigut tassa ima illaruaatinngornitsinniartarpara arlaleriarlutik. Qimakkatsigulu taanna illu tassa initaaratta inissiarsuarnut malussasaaratta tamakkuninnga. Aali eqqaamioqaraluarluta. Tassa sinnattukka eqquuttoortarput ilaannikkut. Nuanniitsorujussuuvoq. Uineqqaarama inuusuttunnguullunga tassa sinnattorinikuuara avittussaallunga. Taava kateqqammiisalluni inuusuttunnguulluni assut mersernarluni ila taamaattoqaqqunnginnartorujussuugami. Taava tassa sinnattoriakku aanagigaluara ataatama arnaa. Reoli takusiminngasaannakku ornillugit. Immaqa aanama assinga inuusuttunnguulluni aali takusimanikuunagu taamani utoqqarsuanngorsi aatsaat takugatsigu. Perlaariarsuaqarami assut inequnarluni. Assi ornikkakku. Taava assi oqarfigaminga: Artornartorujussuit aqqusaassavatit. Nummer 18-imik kisianni pillualissuutit. Tassa ukiut ingerlapput. Panissaarpungami taamani. Tassa ajortut aallartipput. Oqaluttuarusunngilakka taakku pisimasut, tassa avippugut. Tassa ilungersorpunga meeqqat tigumminiarlugit ilinniarneqarnangalu. Suliffissaqarnangalu. Sorpassuit tassa anaanat kisimiittut atugaat atorpakka. Initaaleriallarama Danmarkimi illoqarfinni. Nummer 18-imi. Uigalu ullumi uiga naapippara. Tassa taamani. Tassa suna tamarmi siumut aallarpoq. Tassa sinnattora taanna nummer 18. Tassa eqqaaniikkaluarpoq aqqaluara. Tassa aqqalussama inikua tigugakku. Isertarlugulu taannalu 18 eqqarsaatigissanagulu. Aatsaat ini uanga tigugakku. Atsioreernikuullunga, akileereernikuullunga tassa angerlarama. Normua qivialerlugulu qiiamerujorujorujussuarama taamani tassa sinnattora eqqaallugu. Tassa eqquuttut taakku ilagivaat. Assigiinngitsunik aamma eqquuttoqarpoq. Tassa naartullunga aamma imaat sinnattorama meerassannguara annaallugu. Aamma eqquuteriarami. Uffarfik isersimaffigisara taamani takusimanngisaannarpara. Taava utoqqarnut imaat qulaani, maa illorsuaqarami, qulaa inissiagami. Tassa tappikani initaaratta. Aamma eqqarsaatiginngilara uffarfik iserakku. Tassanerpiarpiarpiaq uffarfimmi. Tassa kisimiillunga, inuk kisimiillunga anitsigama. Tassa sinnattunni imminut isigivunga aallu tamaat isigivakka. Tassa uffarfik inissinnera eqqumiilaartorujussuuvoq. Taakku tamaasa takoreerlugit. Pequtaani allaat tamaasa. Inuit taakku nalusagut, ilaqutarinngilagut. Assut, aatsaat tikiukkaanga ilaa eqqaasarakku taakkua. Soorlu eqqaamasimasuugut taamani tassunga nutseratta. Ilisarisimasuugut pequttat. Nuunnavianngikkaluarpunga tassunga. Sinnattunut eqquuttunut una uanga tujorminerpaasama ilagigamikku. Uikumma, tassa avinnissarput taanna sinnattoriakku. Arnaatissaanut tamaasa allaat takugakkit. Taava taanna arnaq takoqqaarakku tassa sinnattora tamarmi. Qungujunerani allaat tamaasa, ajugaasimaarnera isikkua taanna tamarmi ersikkami. Assut qanoq oqassuunga. Imaanngilaq quilertanartoq. Ajuallannartorujorujussuugami aamma paasillugu sinnattut eqquuttartut. Tassa taamani kissaatigivara taanna pigisimanagu. Ilaa siumut isigisinnaasut takusaqartarluni ajorpoq. Suli attappiuk? Tassa, takkutillattaartarpoq, nangartarniartarpara kisianni. Soorlu taamatut pisoqassanngilaq. Taanna atortorujussuuara. Kisianni ilaanni inersimasunngorama tassa imaat. Soorunami nammatakka amerlaqigamik tassa ilaannut ilanngutiinnartarpara. Imatullu aamma inoqarmat tusarnaarusuttartunik ikinnguteqarlutalu tassa eqqartuigaangat tassa oqilisaataasarami taakkua oqaluttuarnerit. Aamma soorlu tassa eqquunnavianngitsoq oqaluttuaripallakkaanni. Taanna upperiniartarpara. Tassa inuttaqaratta uagutsinni imaat naluaraluunniit aliortukkatut taassallugu immaqa anersaamut uanga taarusunnerusarpara eqqissisimanngitsoq. Tarneq eqqissisimanngitsoq. Tassa initsinni massakkut nuukkattali inisimasoriatsigu. Aallaqqaataani ersiortitsivoq. Uanga kisima malugisarakku aallaqqaataani. Ingammik innaraangatta. Sinililivillungalu tassa aallartittarami. Uangali sininnerlu ajulerlunga tassa ersilereertarama erniinnaq. Ersinga sapiinniakujunnerma aamma ersinaveersaarlunga, ilaanni oqarnaveersaarlunga. Tassa paaseqqaarusukkakku sunaana angalaaginnartoq. Tassa naalaartarpara ukiorpassuit inissiani ineqarnikuulluni. Nipit nalunannginnamik uagut init iluaninngaanneersut, imaluunniit init allaninngaanneersut. Tassa taakkua immikkoortinniartarpakka. Tassa imminut tuppallersaatiginiartarpara uagutsinniinngilaq. Immaqa atitsinniit qulitsinniittulluunniit arlaat. Nalunngivillugu uagutsinniittoq. Kisianni tassa annanniutigisama ilagigamikku aallaqqaataani. Taava tassa sinilipallanniaannartarpunga takkutsinnagu. Kisianni unnuakkut itertarama ilaanni isigineqarlunga. Asulumi kilunni. Taava imatut ersinngikkaluarluni malunnartarami angisuujusoq. Naluara arnaanersoq angutaanersorluunniit. Isigeqqusarpoq assut soorlu magniititut ilaa qiviaqqusorujorujussuugami. Uangalu erniinnaq tassa isikka matusarpakka tamaviaavillunga. Uppertorujussuanngortarlungalu ilaanni ersinermik. Tassa ataatarput alanngaarniartarpara eqqarsaatima iluani. Ima, imminut ersinaveeqqutigalugu. Taava illuatungaanut saakkaangama tassa qipilluarlunga. Ima, qipiarneqassagaluaruma tassa nillerujussuassamaarlunga imaluunniit saassussissamaarlunga. Taava malunnartarami pisuppalunnera ilaa. Peerukkiartortoq. Uffarfiup silataanut torsuusaarannguamik tassunga unittarami. Tassa ukiorpassuit taamaappoq. Tassa unitsiinnarlugu uanga imaattoq ilakka kalerrinnaveersaaginnarlugit sunaaffa aamma meeqqat tusaasarsimagaat. Uippimmi. Uima ataasiaannarluni tusarpaa taamani nutaajummat. Taava tamakkuninnga soqutigisaqartuunnginnami aamma imaattoq tusaaniarneq ajoramigit. Kisianni tusaasarlugu oqarpoq angalaarpaluttartoq. Isumaqarlunilu meeqqat arlaalluunniit sinilerseeriarluta tamuaassarsiortut. Tassa taamatut inernilertarsimagamiuk nammineq aamma meeraagallarami taamaattarsimagami. Taava meeqqat isumaqartarsimapput uangaluunniit, uigaluunniit pujortariartortulluunniit arlaannik sutorniaaluttugut. Tassa ikittaat ikippallattarami. Allaannginnami ila tassa ikittaat ikeriarluni pujortartarluni. Uanga allaat imatut ingasatsigilerpunga meeqqakka aperinikuuakka meerakasiisusi. Pujortartalerassi. Pasillugit. Tassami ikitserpallattartoq tusaasarama. Uigalu saninniittoq uagut kisitta pujortartuulluta. Meeqqat tamarmik tassa naaggaartaramik. Nammineq taama sianiitsiginngillat angerlarsimaffimmi pujortassallutik. Unnuaannarsuarmi. Taava tassa taamatut ingerlarusaarpoq tusaallattaartarlugu ilaanni tassa qaammassuaq tusaanngikkaangatsigu. Qimmitaaratta aatsaat. Panipput tunisikkami qimmiarannguamik. Kisianni taanna ima inussigaangami assut nuannaartarami kinaluunniit nuannarisarami. Kisianni unnuakkut. Fjernsyn sivisoorujussuarmik ingerlasoq videonngikkutta. Qimmeq uanninngaanniit ersikkami, uanga issiavinninngaanniit ersikkami. Siutai nakkaramik. Pallungagaluarluni tassami sinikkami. Pallungagaluarluni tunuporsorami suli pallungalluni. Nalunanngitsumik ersisoq. Qimmeq taanna ersiortin tassami ersineq ajorami inunnik nuannarisaqartuugami aamma naalattuulluni. Oqarfigineqaruni tassa naalattarami. Qunusaarneqarnani. Tassa aatsaat taamani paasilerlugu taanna isumaga. Isersimasoqarpugut. Qiiaammerami taamani. Soorlu taama meqqunnguatikkorsinnaatsikkorluni. Qimmeq qiluppa? Qimmeq qilunngilaq. Tassa ersingaarami nipaqanngilaq. Taava aatsaat kinguninnguatigut ima nipiliortarpoq qataatsunnguamik taasarpara meerujuu, ila meerujuusalluni. Ersinera malunnartarpoq. Inimullu nuuppallalluni ima sofap ataanut ingilluni. Taava assullu gangimut isigisarluni. Taava niaqua malinnikuugatsigu uanga aamma malugisannik. Ila ingerlasoqarluni. Uima isigisimagamisigut. Qimmerlu uagut tassa niaqqunnguatta kaavinnera taakkua assigiinngaaramik. Susoqarpa? Soorlu isersimasorput naapilukaleqqa. Sunavianngilaatigut unitsiinnarsiuk. Tassa taama ukiut arlallit inuuvugut. Ilaanni ersiummernartarpoq ilaannikkut soqutaaneq ajorluni. Tassa ulloqartannguatsiarami aamma taanna inuttarput. Soorlu nillernerusarluni ilaannikkullu. Ima isigisaqarnani angalaartoq naluara. Nillernerusarluni tassa qanoq? Nillernera malunnartarami. Unnuaq sinissaarullunga makinnikuugama imaattoq. Najugassannik tiguseriarlunga kaffimik. Tassa pujortarlunga igaffimmi. Malugilerakku tununni. Tassa nerisarfiup issiavianni issiavimmiillunga. Assut nillertikkami tunora. Soorlu tununni qeqqisimasoqartoq. Nuannarinngeruttorlugu pujortakkaminik ila unnuaannarmi maannani qamitsisut. Ersiummiitigalunga pujortagara imikkannut qatseriarlugu qamikkakku. Tuaviinnaq innapallakkama. Utaqqiinnarlunga malinneqassasoralunga. Tassa naalaarpunga sivisoorujorujussuarmik sinittarfimmut aallarpat imaattorniarlunga. Nillianiarlunga. Tassa aatsaat taama ersitigivunga. Tassa isersimasutsinnut. Tassa ilaannikkut malunnartarpoq angalaartoq. Kisianni aatsaat taama qanitsigitillugu misigigakku. Anersaartortoqanngilaq. Nillernera taanna ilaa nalunagu soorlu isigineqarluni malunnartarpoq aamma ilaa. Inuk ilaanni qiviartortarparput isigisoq. Malugiinnaramiuk. Tassa taama malugigakku isigineqarlunga tununninngaanniit. Kassera kisimi isigineqartoq. Tassa qiiaammat oqarsinnaanngilanga tatamillunga. Tatamiisappunga, kisianni tatamivinngilanga. Pujortagara taanna tassa maanngaanniit qameriarlugu tassa qimaagama taamani. Aatsaat malugivara, taama qanitsitillugu. Taava ukiorpassuit malunnanngeriarluni erngutartaaratta. Taava inissaqannginnami tassa uagutsinniikkamik. Tassani ini annermiillutik uffarfiup eqqaani. Tassa erngutarannguarput taanna tassa uagutsinni ineqariarmat aamma sammisuugatsigu. Arnaatalu kisianni isumagilluarlugu tassa nammineq innartippaa. Taava maluginiartaratsigu matup tungaanut assut qinertorujussuugami meeraq taanna. Assut silappaarilluni sunannguaq tamaat qineqqissaartaramiuk. Iigaq aalajangersimasoq isigisaramiuk torsuusaaqqami tassani. Taava meeqqat allasigaangamik, inunnik allanik takugaangamik, uumillertaramik, malunnavissumik ornikkusunnagu taanna inuk. Assut kiinaa allanngortarluni qissasertalerami. Uanga isumaqartinnginnakku tassa ajortussaqanngimmammi. Paasilerlugu tassa tatamaartitaasoq. Arlaannik. Kamakkama. Taamagaannarsuaq ilakkama tamarmik tusaasut meeqqakkalu. Imaat, massakkorpiaq ersisaariunnaanngippat palasimik aalleriarlunga anisinniarakku naammaleqimmat. Oqarlunga ersiginngippakkit. Uanga ilinnut nukittunerunga. Erngutannguara kisianni saassutissanngilat naamerluinnaqqissaaq. Tassa unikkami. Ilakka oqanngilluinnarput sumilluunniit aperinngilaanga. Immaqa pasitsattarsimallutillu oqartoqassananilu ila. Soorlu taanna kaaviiaaginnaratsigu tamatta. Eqqartorusunnagulu tamatta immaqa malugisaqartarsimalluta. Immaqa pasitsareerluta. Tassa uniimigami. Siusorujussuarmik tassa malunnanngilaq. Angalaallattaaginnartarlunilu soorlumi tassa unittoq. Erngutarput paarnguttalermat. Tassa ilaqutariit allatulli fjernsynisaallugu aamma. Immitsinnut aliikkusersortaratta niviarsiaraq paarnguttoq sammiitigalugu. Igaffik qaminngasoq. Aamma ersigisaqannginnami taarmut. Taassuma torsuusaarsaavun ingeriarluni. Qitutiliulluni illartarami. Ilatissinartorujussuarmut takusaqarsimalluni. Taavalu assanni satsertarami tigoqqulluni. Aanalu taarsuaq. Niviarsiaraq illaruni illaruni. Ima, eqqarsaannarpunga tassa isumarsuani allanngortissimagamiuk tassa niviarsiaraq aliikkusersulerpaa. Tassa ukiut ingerlavoq. Novembarimi ulloq eqqaamarpianngilara. Uanga niviarsiaraq sarliarakku meeqqat aallakaatitassaat isiginnaarlugit. Ina inuusuttorpallaartut allaat. Uumasuni ilalik. Niviarsiararlu ataatsikkut qiviaratta. Igaffik qaminngasormi. Taamaallaat ilatsinnit isiginnaarneqarsimagatta uagut niviarsiaqqallerna. Taamaallaat niaqquuvut altaanip tungaanut. Marluulluta sangutikkatsigit. Niviarsiaraq misigitigalluni bye bye. Silamut. Tassami altaani ammalaarami silagissorujussuaq ukiakkut. Uanga matupallakkakku iseqqeqqunammat. Tassa nalunngiinnarpara anerpallattoq. Tassa tarraanngilaq. Kisianni malunnarami ilaa aggertoqarpoq. Inuup assinganik takusaqanngilanga. Kisianni malunnarami ilaa nassuiaassinnaanngilara taanna iluamik. Tarraanngilaq, imaanngilaq qernertoq isigalugu. Nalunngiinnarpara tassa tunginnut aallartoqartoq. Uu, tassa saneqqutinnavilluta piumissuit. Niviarsiararlu ataatsikkut fjernsyni isigiunnaarlugu taanna matup tungaanut qiviaratta. Taava tassa niaqquuvut tassa matup tungaanut qanivarput. Uangali igalaaq matupallallugu, ilaa altaanip matua matupallallugu. Niviarsiaraq nikuutigilluni bye bye. Qungujuliama qungujuliagami. Tusarnaareerparput qulequtalik misigisat eqqumiitsut. Karin Lynge misigisaanik eqqumiitsunik oqaluttuartinneqarpoq aaqqissuisuulluni Lisa Nielsen 1996-imi.